Teinū as perjāwuns sen stawīdan automōbilan, be as kwaitīwai waidīntun, kāigi sta perwaidinna si, adder perwaidinna si, kāigi stan automōbilan jāu turri kawīdans 100 mettans. Labban dēinan! Labban dēinan! Spārts labban automōbilan, wārmjan! Dirēimai, kāigi etwērtun wartēlin sen klaūtalan. Oho, wat tēt. Jā, aha, dīnkun. As lēzja entrai. Stwen en automōbilan. Mes widāimai stwen saddan, be teinū mazzimai klausītun, kāigi motors kalsāi. O! Aha, labban. Aha. Mes pagaūnimai jātwei. Oho. Nu wā, spārts dīwai. Aha, dīnkun. Kāigi izēitwei stwi, as turri ka nika segītun. Aha, wat lāi. Tēt. Debīkan dīnkun. Ērdiw. Deiwūtiskan. Au, jā, jā. Spārts labban automōbilan.